Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imanto na riaot peman so kapenggogoda tano ko gogodan ko manga bangensa o manga lolot tano sa giang kaiya, aya maana nian, manga inged tano sa giangkaiya Pangampong a Ranao. So tiak na agia taman sa Saudi Arabia na ndi onika monte na giangkaiya gogodan ko bangensa. Na nggia sabap, di kami kadodi manga pangongodasan a manga pagari ami san sa Saudi Arabia, so manga pakiwataan ami. Tatara giangkoto si Subaida Makadato, wata a giangkoto Solotan ago Saromada, giangkoto wata i Subia, wata i Muna, manga pakiwataan aken san sa Saudi Arabia, giangkoto wata i Baya Rupapanat, ago giangkoto si Armida, manga pakiwataan ami san, Nuraida Simatra, kalangolangowan iyo. Go so manga tonganay ami san, manga bangensa ami san a manga pamilia, Dipatuan, Marhum Salik, oway, Sandab. Na palaya ami sekano den ini-acknowledge sa giangkaiya programa tano ka ini to okao makasosompat on so manga bangensa niyo, go hindi imposible. Oway, kagia kapenggogoda sa giangkaiya bangensa na paralkan, oway, manga lolot ami. Sa giangkaiya, aya ini a nggogoden aken a giangkaiya manga bangensa tano sa pipen tara na Madalem. O andamanaya i kapakasosompat ian ago giangkaiya Padas. A madakel a di on matao, na ino tano aya kuan penggogoda ka aden a pekhatoon a giangkoto a di kapakasompasompat a giangkoto bangensa. So miaona a giogod ta na so Sandab. Na gioto so paganay a karoma nian a so Pangian Salam, aya bo ta giogod ta ron na giangkoto a wata iran a sakatao, si Manakenal. Na miakaoma ko pito katao a magariari san sa Padas, paganay ron si Kasila, si Mandar, giangkoto apo a giangkoto mayor sa Pagayawan, oway, si Lagilay, si, pito siran oto katao, na aya maana nian na da oto raoto bo oto magogod sabap ko kadakel ian, aya bo a miagogod na giangkoto manga miakapoon ki Kasila, manga apo i Kasila, a miapangaroma nian si Laba. So imanto na aya ini a nggogoden tano na so ikadua a darodopa ian, a so Bai Pirako sii sa Kalalanoan. So Bai Pirako sa Kalalanoan, na aya maana nian na aya wata iran na pito katao. So ikatlo a karoma nian na Bai sa Borias na aya wata iran na nem katao. So ikapat a karoma nian, Labiolan sa Dulangan, na aya wata iran na pat katao. So aya maana nian na 19 a minisorat ami ko manga wata o Sandab sa Padas, a katawan tano a so Sandab sa Padas na pakiwataan o Sarip Kabunsuan ka teged ian minsan so miaona a solotan sa Johor, so o Raja Banda. So imanto na giangkoto a wata o Bai Pirako a karoma o Sandab sii sa Kalalanoan, a so Bai Pirako sa Kalalanoan na wata o solotan sa Kiakaran sa Magindanao. So aya maana nian na giangkoto a wata o Bai Pirako na paganay ron so Marhum Karamat a miakapangaroma ko Apiran sa Dalem a Pikong. Ikadua so Mendeng sa Kalalanoan, aya maana nian na miapangaroma o Pingi, apo o Sarip Kabunsuan. Ikatlo so Diruasan sa Madalem, aya maana nian na miapangaroma nian so Bai sa Kobab, Kandang, Masiu, oway. Na ikapat so Ledewan sa Barira, ikanem so Madekiang sa Munai, ikalima, ikanem so Diruasan sa Barira, ikanem so Manakenal sa Gata, ikapito so Dalendeg sa Ramain. So giangkadan a pito a magariari na di den mplakayan, mosay sa kapanganta noagi isa o nggalokes, ka opama ka malo plakayan na i oman tano ron so isa o nggalokes. Aya ini a pangonaan tano ron na giangkaiya wata iyan a ikadua a so Diruasan sa Madalem. A sii miabarembad sa giangkanan a Madalem. So manga bangsa mi sa Madalem, na pagosayin tano aya, sa tatanodan tano sa mapia ka, oway, opama ka ana di tano ron ikasoat, a na komin tano ron, na omani niyo ron so sabot iyo ron. Ka di ta kakomplito, sabap ko kiyatiya panahon na aya bo aya a inisorat ami na giyangkoto a telo a makapagayonayon ko salsila, a manga tatao sa salsila, na igira a miyakapagayonayon na maoto pen ka mapainal a giyangkoto a kipsorat ami ron a manga pagari niyo. So Diruasan sa Madalem na piyangaroma niyan so Bai sa Koba Kandang Masiu, a wata o Solotan Kandang Masiu. Bebai niyan. So, giyangkoto a so Bai sa Koba, na mimbawata siran ago so Diruasan sa Madalem, na so Baisa ago so Padngo sa Madalem. Tatanodan tano aya pipiya. Oway. So Baisa sa Madalem, na aya miyapangaroma niyan na so Linang a Bolawan a bai. Oway. So Padngo sa Madalem, na kagiya giyoto na bai, ka so Baisa na dato, na aya miyakapangaroma ko Padngo sa Madalem na so Dimalawang sa Minitepad Lemba Bayabao. Na giyangkoto a Dimalawang sa Minitepad Lemba Bayabao na karoma oto o Maniri sa Lemba Bayabao. Aya pagari niyan, magari-ari, na so Maniri sa Lemba Bayabao, go so Burawasan sa Mala Bayabao, ago so Potri Gimbanulan, Gimbanulan. Oway, aya karagaraga na bals na giyangoto a kowan iyan, ngaran iyan. Oway. So, giyangkoto a Maniri sa Lemba Bayabao, na aya paganay a minimbanaya iyan na giyangkoto a so Padngo sa Madalem. Na mimbawata siran sa sakataw, tatanodan tano, aya wata iran na so Talin sa Madalem. Aya piyangaroma na ini ikadowa, oway, na so, aya maana niyan na Ambo a wata o Amaloy Topaan ago so Potri Kaisidan. Ambo sii sa Masiu, Lemba Bayabao. So, aya oto a inimbawata iran ko Ambo, na so Okoda sa Minitepad, Solotan sa Minitepad, ago so Solotan sa Maribo, a so Ibango sa Maribo. Ago oto na dowa oto na panoroganan oto. Pat so panoroganan. So Padngo sa Madalem a kiyapangaromaan o wata o Maniri sa Lemba Bayabao, a so Dimalawang, a inimbawata iyan so Talin, na so Talin sa Madalem, na aya miyapangaroma niyan na so Kamayongan sa Madalem. So, adn a pd a manga pananalsila, aya sabot iran on na so kon so Talin, na aya maana niyan aya miyakapangaroma ko Padngo, na malabo anan a salsila. Oway. Opama ka ba tano di pamimikiran na lenganan tano sa pamikiran na research, ka giyangkai a pnggodakan na isa ini, aya maana niyan na mabagr a salsila sabap sa gota madakl a matao ron ago manga papasang, pd ko manga totoro di kasorat sa salsila. So, mimbawata so Kamayongan ago so Talin sa Madalem. Oway, na so Said Alawi ago so Anigo. Magari a giyangkoto a dowa kataw. Oway. So aya maana niyan na so Anigo, na aya wata iyan na so Asiko. Oway. Na aya maana niyan na giyangkoto a Said Alawi, na aya miyapangaroma niyan na so Potri Ribi Salam, a apo o Amirogong Topaan sa Baloi. Na inimbawata iyan so Amlai. So Amlai, isa ngaran iyan so Amlai. Oway. Ago so Ambarangay Nalak. Oway. Ago so Amitok. So, aya maana niyan na giyangkoto a Ambarangay Nalak, na aya kon miyapangaroma niyan na so Ambayo. Isa a ngaran iyan na so Potri iyan sa, aya maana niyan na Taraka, ka pagari oto o Balindong Besar sa Taraka, ago so Potri Danam sa Taraka. So aya maana niyan na so Potri Danam na aya oto a miyakapangaroma on na so Digua, Sulutan sa Bakolod a Digua, a giyoto, Digua sa Bakolod a pagari o Sulutan sa Borokot. Giyoto so, aya maana niyan, na wata i Ama i Manabo, sii ki Ambo ka so kiyapatay o Dimalawang, sa Lemba a Bayabao, a mimbawata on sa dowa kataw, so Okoda sa Minitepad ago so Ibangon sa Maribo, oway, a miyatay so Dimalawang, na so pakiwataan iyan a wata, o aya maana niyan, na si Ama i Manabo, oway, aya miyakapangaroma on na so wata o Mamintal sa Maging, ko bebay o Dimalawang, aya ngaran iyan na si Ama i Manabo, adn a manga pd a pagari niyan, na inimbawata iyan a giyangkoto a Sulutan sa Borokot, ago so Sulutan sa Bakolod, a so Digua sa Bakolod, a miyakapangaroma ko Potri Danam a pagari o Balindong Besar sa Taraka, a katawan tano a siran, sii siran makapopoon ko Jannatun Naim sa Botig. Pakiwataan iyan so Balindong Besar, a so Jannatun Naim sa Botig, na wata o Okko ago so Magansa, na so Okko, na wata o Ompas ago so Pendoma sa Botig, na so Pendoma sa Botig, na wata o Amirogong sa Kapai ago so Lilangan sa Botig, a so Lilangan sa Botig na bebay o Mamintal sa Maging. A walo siran a magariari a giyanan i pmbtowan sa walo a bitoon sa giyangkanan a Lemba a Bayabao. Na ino pkaaloy tano a giyangkoto a poro iyan ka para aya maana niyan na lagid o kambalay a sabap ko kadakl iyan i baris na giyoto i kabagr a giyangkoto a walay. Na giya iden i di tano ron di kapaganada ko, aya maana niyan, na tampar sa giyangkoto a pkiporo iyan. Mapiya sa giyangkai a salsila na giya pkiporo sa poro na pphakatakdgn, baba na pphakatakdgn sa poro. Apiya sii ko Rasulullah na giyoto i kasmbag iyan sii ko amay ka ipagisa on so lolot iyan, anda i makapopoon na pataas i kasilsila. Na so aya maana niyan na ndodan tano a giyangkoto a Baisa. Ka adn a manga taw, aya maana niyan na di ran pkagangkongan. Odi na, aya maana niyan na aya ipkidiran ko salsila, na di ran pkagangkongan a giyoto a isa on ka loks na di dn khapakay. Oway. Ka giyangkoto a Baisa na magari siran dn ago so Padngo. A isa bo a poonan iran ka so Diruwasan sa, aya maana niyan na Madalm a wata o Sandab ko Bai Pirako. Giyangkoto a Baisa sii sa giyangkaya Madalm. Na so kiyarisirsa ko ron, katawi ko ron, na skaniyan i tindg a loks. Ino oto? Na paganay ron na mama skaniyan. Na bebay niyan so Padngo sa Madalm. Oway, mama. Aya maana niyan na giyangkoto a so Baisa a skaniyan i isa, odi na skaniyan i kiyapoonan a mitaong sa kiyapagomarg o kapiya a kiyapagingd sa giyangkaya Madalm. Giyanan i sabot akn. Oway. O, aya maana niyan na di tano kararangiti opama ka ba adn a karakraki iyan i a di on makaayon ka, aya mapiya na di tano di panontay. Oway. Aya maana tontayin tano a giyangkoto a manga poon. Isa ini a, aya maana niyan na mapiya a salsila a khapakay a bgan tano sa research, pamamakidng tano. So Baisa na skaniyan i mala a kiyasabapan sa kiyapagomarg o kiyapagingd sa giyangkanan a Madalm, anda i sabap na kagiya skaniyan na tindg a loks. Magari siran ko Padngo na mama skaniyan. Oway, madakl a ipndidaw ron sa giyangkanan a Madalm. So aya dn a miyapangaroma niyan na so Linang a Bulawan. Linang a Bulawan. Linang a Bulawan a Bai. Oway. Na inipamimbawata siran a giyangkoto a Mintang. Oway, ago giyangkoto a loks a babay. Na giyangkoto a Mintang na manga apo iyan, giyangkoto a Baisa na manga apo iyan, giyangkoto a si Rindu. Aya oto a magari na si Rindu ago si Rambay. Oway. Na magari mambo si Pagayaw ago si Mauti. Oway. Na magidas so magari. Piyangaroma i Mauti si Rindu. Na piyangaroma mambo i Pagayaw si Rambay. So mimbawata si Mauti ago si Rindu, na paganay ron si Sinantan. Aya maana niyan na miyakapoon on a giyangkanan a pagari tano a sisangkopan sa Madalm. Aya maana niyan na aya pagamaan iyan na so Baiza. Miyakapoon on a giyangkanan a pagari tano a sangkopan sa Madalm a kapapantagan imanto. Oway. Ikadowa pagari niyan na si Aroperos, ikatlo si Barasa, ikapat si Makauraw. Pat siran oto a magari-ari a wata i Rindu ago si Mauti. Oway. Si mambo si Pagayaw a pagari i Mauti, na piyangaroma niyan si Rambay. Na mimbawata siran na lima kataw. Ogaid na so sakataw na di ko katotoosan, oway, so, na ino kakatoosan tano bo so ngaran iyan. Paganay ron na si Lamban, ikadowa na si Landaw, ikatlo na si Tabuakar, ikapat na si Bainal. Oway. Wata oto, aya maana niyan na wata i Rambay ago si Pagayaw. A sii makapopoot manga apo o Baiza sii sa giyangkaya a pipantaran a Madalm. Oway. So giyanan i sabap a giyangkanan a pagari tano a sisangkopan sa Madalm na kasisakadan a bangnsa ko Anigo ago so Baiza Padngo. Oway. Aya maana niyan na ama iyan sa ina iyan na taw, tangr a taw sa giyangkaya a pipantaran a Madalm. Oway. Ago giyangkoto a isa ko pagari akn a si Solotan a Kabogatan sii sa Madalm. Solotan a Kabogatan sa Madalm. Na aya maana niyan mambo, na kasisakadan mambo anan o Anigo ago so, aya maana niyan na Saidalawi. Oway. So giyangkanan a dowa mbata. Oway. Na ino lagid siran o sarakitaniyo, oway, kagiya mambo a mbataa. Na ikadowa na tanto siran a madasng kapakiwataan i Solotan a Kabogatan a giyangkoto a sisangkopan sa Madalm. Oway. So, pangnin tano sii ko Allahu Ta'ala a mapiya a kapakasaboti tano sii. Oway. Tatanodan tano ka so Dimalawang sa Minitepad, na piyangaroma niyan so Anigo, Padngo, na mimbawata siran na so Talin sa Madalm. Oway, giya i tatanodan tano. Wata iran so Talin sa Madalm. Opama ka adn a research o manga pd a kowan, oway, na di tano di pamimikiran, o anda i, aya maana tito, makaosto. Oway, di tano di pamagamadaan ka giyoto i pinakamapiya. Kambata-bataa ini bo. Oway, na ano oto a di pamagayonan. Oway, ka kaoto a di pagayonan. Na so Talin sa Madalm na miyakargrgn, o ba so Talin na ba ngka on pikipangaromaan so Padngo. Oway, tanto a pkhapasangan so di research. Aya bo na so tlo kami ron a makapagayon-ayon, na aya bo na khatompo kami a kowan a piyagayon-ayonan ami. Na so Talin na wata o Padngo ago so, aya maana niyan na Dimalawang sii sa Lmba a Bayabaw, Minitepad. Na giya i sabap a pangnin tano sii ko Allah a makapagayon-ayon so mbata-bataa a totonganaya sa giyangkaya a Madalm. Pagayon-ayon kano sa mapiya, ka giyoto i pinakamapiya. Oway, kami ka di ro di teroon na makasosorang a, na aya kiya pinakamapiya na kapamagamada. Oway, sa dn sa kapakatan rkano, a giyoto i pinakamapiya kagiya ina sobo so sabot ami ron. Ka skami na bnar a taw kami sa pagltan na bangsa kami ino oto. Na apo kami o Sandab ko karoma niyan a so Bai Pangiyan Salam sii sa Padas. Na skano mambo na apo kano niyan ko Bai Pirak ko a wata iyan so Diruwasan sa, aya maana niyan na Madalm. Isa tano bo sa apo. Aya maana niyan o mreunion so general reunion, Sandab, palaya tano makaptoto na khapakay, ogaid na da a kaminan ki tano a darpa ka kna a ba polohan nggibo a khatimo a taw sa giyangkai a pat kataw a karoma o Sandab. Tanto a madakl. Apiya giya bo a giyangkai a wata o Bai sa Pirak ko, pito kataw na miyakaragaragan a reunion ka adn pn a manga pagari tano sa Barira, adn pn a manga pagari tano sii sa, aya maana niyan na Monay, so Manakiyang sa Monay, ago so, aya maana niyan na Manaknal sa Gata, ago so Dalndg sa Ramain. Ago giyangkanan, isalsila ko pn, ago giyangkoto a Mndang sa Kalalanoan. Oway. So aya maana niyan na pakatobaan tano ko Marhum Kahar sa Wato ka an tano pman magdam o antonaa i kapakapantag-pantag tano o anda lomiyagd aya giyangkaya pd a tiyoba niyan. Oway, ka kna ba langon a taw na katawan iyan. Madakl a makakakailangan sii ka apiya so manga pagari tano sa Saudi Arabia, manga taga Madalm, Madamba, taga Padas, oway, na kapakay a kasabotan iran, bari-ra, so langon o liyagad iyan ko manga apo Sandab na kailangan dn iran so kapkatokawi iran sii ko manga bangsa iran. Na so Amlay a wata o Said Alawi na piyangaroma o Alapa sa Bacolod. A so Alapa sa Bacolod na wata o Dai Sangkay, a so Dai Sangkay na wata o Ampaw a miyaona a solotan sa Bacolod. Na mimbawata so Alapa ago so Amlay, na aya wata iran na so Potri Raranawan sa Madalm. Potri Raranawan. Na mimbawata, so Potri Raranawan na wata iran na piyangaroma o Marohom Kahar sa Wato. A so Marohom Kahar sa Wato na wata o Abantas ago so Anaw, a so Anaw na wata o Sandor ago so Kayawa sa Masiu. Na so mimbawata siran ago so Marohom Kahar sa Wato na isa on so, aya maana niyan na Dandamn a Miyangalodan, ago so Dato sa Palaw sa Madalm, Wato, ago so Sabir sa Radapan, ikatlo, ikapat na so Olan sa Wato, a miyapangaroma o Solotan sa Pagayawan, ago so Potri Didaolan, a miyapangaroma o, aya maana niyan na Sarip Bato sa Marawi, ago so, aya maana niyan na Anway sa Madamba. Pito siran oto. So Anway sa Madamba, ka para kasasabotan tano, babay oto o Dandamn a Miyangalodan, na aya miyakapangaroma roo na si Arsad sa Ganassi a wata i, aya maana niyan na Kadmaan sa Bayang, aya karoma i Kadmaan na si Ulad, na inimbawata iran si Arsad, na piyangaroma niyan so Anway sa Madamba na mimbawata siran na so Malako. Giyangkanan a valor a miyakitidawa ko manga Apon, da dn surrender, na ilay niyo sa kay Rami ka dodon a giyangkoto a ngaran iyan a valor. Aya maana niyan na giyoto i pirmiyo niyan a mala sabap sa giyangkoto a da dn surrender ko kiyapakitidawa, ka military skaniyan, sii ko manga Apon, na aya karoma niyan na siyaw kataw. Oway. Adn a sii ron sa, aya maana niyan na Bayang, Ganassi, Munai, Madamba, miyakalibt on taman dn sa Sibugay, so ino saya ka rkano, aya maana niyan, miyapangaroma niyan so Tgdimisan o Dato Dakula sa Sibugay. So, miyaosay tano nan ko miyangaoona, na so da tano ron maosay na ba tano lakay. Datar a giyangkoto a wata o Potri Raranawan a so Olan sa Wato, aya miyakapangaroma on na so Solotan sa Pagayawan a pagari o Diwan sa Bayang. Ago Sonoron sa Kapatagan. Na miyapangaroma o Solotan sa Pagayawan, na mimbawata siran, na so Dato Ulama, so Bansaw, so Bondayo a Bai sa Pagayawan. Bansaw, o, aya ngaran a Di Makasangasangay. Na so Bai sa Pagayawan, a so Bondayo, na aya miyakapangaroma on na so Balindong a pagari o Dato sa Palaw ago so Dipatuan sa Ganassi. A wata siran o Solotan Barat sii sa Ganassi a karoma o Omon sa Ramain, a so Omon sa Ramain na wata o Akariya Simbaan ago so Agay. A so Agay na babay o Solotan sa Ramain ago so, aya maana niyan na babay o Solotan sa Ramain. Aya maana na pat siran oto a magariari, so Poso na pagari iran pn. A sii makapopoon sii ko Batara di Kilatn sa Bayabao. A wata siran o, aya maana niyan na Potri Bai Batola ago so Radia di Bago. Na so, aya maana niyan Balindong a miyapangaroma niyan so Bondayo a Bai sa Pagayawan, na inimbawata iyan so pat a Marohom ago so dowa Paramata. Marohom Salik, Marohom Alim, Marohom Adil, Marohom Polaw, Bai a Paramata, Bai Salapaw. Giyangkoto a Bai sa Paramata, na manga apo iyan so miyamayor sa Malabang a si Tomas, manga apo iyan pn siki Aguam, a roo miyakapoon si Ulad a karoma i, aya maana niyan na Kadmaan. Tanto, ago so miyaona a solotan sa Ganassi, aya maana niyan na si Haji Sirad, ama a giyangkanan a mayor a si Makapado. A karoma i Doktora Raquelina, a kapapantagan a Bai a Labi imanto sa Ganassi. So aya maana niyan na skano a manga taga Madalm, na kaoto. Aya maana niyan na apo oto o Said Alawi, a giyangkoto a, aya maana niyan Potri Raranawan a miyapangaroma o Solotan sa Pagayawan a inimbawata iyan so Bai sa Pagayawan a miyapangaroma o Balindong sa Ganassi. Na inimbawata iyan angkoto a nm a Marohom, isa on so Marohom Salik. So, langon a kiyabarambadang ko Marohom Salik, kiyabarambadang ko, aya maana niyan na giyangkanan a pat a Marohom, dowa Paramata. So Ba Dato sa Palaw go so Dipatuan sa Ganasi, na langon a kiyabarembedang na palaya-palaya den lolot. Na katawan tano so kadakel a kiyabarembedesan sa giyangkanan a nem ka lokes. Oway, sekami na sii kami maaped sa giyangkoto a Maruhom Salik. Giyangkoto a mitetepi aken na si Bai a Kaka, na sii maaped ko Bai sa Palaw sa Ganasi. Aya maana, miyakatepi kami, na di bo den miyakapira a giyangkoto a katonganaya. Oway. So giya i sabap, kapegosay tano sa giyangkai a bangsa ka an oto a giyoto a kapepakararikiya na rotap i ketoon, so aya maana niyan na kapekasompat ta on. Oway. Ka datar a giyangkoto, aya maana niyan na telo kataw a magari-ari, a so Balindong sa Ganasi, so Dipatuan sa Ganasi, so Dato sa Palaw sa Ganasi, na aya kiwata kiran na so Solotan Barat sa Ganasi. A miyakapangaroma ko Omon sa Ramain. Na antai kiwata ko Solotan Barat sa Ganasi, na wata o Akoring sa Ganasi ago so Imuda sa Ganasi. So Imuda sa Ganasi na wata oto o Maradya di Kaboludan, giyoto so ped ko siyaw a bai sa giyangkai a sedepan a ona iyan. Na so Akoring sa Ganasi na pagari niyan so Tanoga sa Dapaw, Apno sa Salagaan, Diura sa Pindolonan, Dolon sa Gedongan, Ndolon sa Gedongan, Nggawa sa Pualas. Oway. Nem siran a magari-ari. Na katawan tano a so Tanoga sa Dapaw na pegamaan sa giyangkai dalem a Pikong. So Apno sa Salagaan a pagari niyan, na aya maana niyan na so manga apo iyan na siran i panoroganan sa giyangkanan a pipantaran a Salagaan. Oway. Tanto a mala a ariyan diran na di kegaw ba, aya maana niyan, na ba langon ipanalsila. Asar a pekebeto a giyangkoto a manga poonan a giyangkoto a kowan, na aden a oras a makapamagosay tano sa giyangkoto a tiyogaan iyan. Na so asar a minila tano oto a kiyasabotan sa mapiya, ipoon sa giyangkoto a Madalem, na taman ko kinitompa iyan sa Ganasi. Oway. Na tig aken, pelabokan ko a goto a sakataw pagari o Diruwasan sa Madalem a pagari niyan a so Mendeng sa Kalalanuan. Mendeng sa Kalalanuan. Ikadowa oto a pagari niyan, ka pito siran a magari-ari. So Mendeng sa Kalalanuan na aya miyakapangaroma on na so Pingi sa Kalalanuan. Aya kiwata ko Pingi na wata o Limbayan ago so Aniri sa Linindingan. So Limbayan na wata o Sarip Kabonsoan ko Paramata Masiwang. Oway. Na pagari niyan so Apiran. Oway. So aya maana niyan na giyangkoto a Mendeng sa Kalalanuan a miyapangaroma o Pingi, a so Pingi na wata o Aniri sa Linindingan, na pagari o Aniri sa Linindingan so Penduma sa Butig a miyakapangaroma ko Ompas. Oway, pagari niyan oto. Ka aya kiwata kiran na so Lilangan sa Butig ago so Amirogong sa Kapay. Na mimbawata so Mendeng sa Kalalanuan a pagari o Diruwasan sa Madalem. Mimbawata siran ago so aya maana niyan na Pingi ago so Mendeng sa Kalalanuan na mimbawata siran na so Olam Payongan. Olam Payongan sa Kalalanuan. Na aya miyakapangaroma on na so Dato a Mala sa Madamba. Kaoto, miyalip man a Madamba. Oway, minikoni ko man. Mimbawata siran na so Hanapi. Hanapi. So aya maana niyan na goto a Hanapi, na aya miyapangaroma niyan na so Taya sa Monay. Oway, so Taya. Taya sii sa Pantar. Oway, so Taya sa Pantar. Na giyoto i miyapangaroma o, aya maana niyan na, Hanapi. Na aya inimbawata iran na pito kataw. Na pagaloyin tano aya, ka aden oto a igira so manga tataw sa salsila, odi na tagidapen iyan ko salsila, na igira miyaaloy ron so apo iyan na kaoto so apo aken na, o, kati bes na, giya bes i manga tonganay aken, ha? Aloyin tano a giyangkai a wata o Hanapi ko Taya sa Pantar. Paganay ron na so Ambor. Ikadowa na so Gandingan. Ikatlo na so Sirayat. Ikapat na so Makabangon. Ikalima na so Makarampat. Ikanem na so Mamalompong. Ikapito na si Abdul. Na ikawalo na si Tomas. Na komowa tano ron sa sakataw ka di kagaga o ba pakaperengarengan tano. Aya kowaan tano na giyangkaya a si Tomas. Na si Tomas, na piyangaroma niyan, aya wata iyan na si Malaingkan. O, mimbawata si Tomas na si Malaingkan, aya maana niyan na wata iyan. Na si Malaingkan na piyangaroma i Limano. Na mimbawata siran ki Limano ago si Malaingkan na si Diko ago si Murad. Oway. Si Diko, oway. Na aya maana niyan na miyangaroma si Diko na kiyatloan sa babay. Oway. Kiyatloan sa babay a giyangkoto a si Diko. Oway. Paganay ron, aya maana niyan, na miyapangaroma i Diko na giyangkoto a si Salam Dimataga. Oway. Oway. Aya maana niyan na si Salam Dimataga. Oway. A si Salam Dimataga na taga Monay, miyapangaroma oto i Diko. Na aya pimbawata iran na tlo kataw. Paganay ron na si Sultan Adil a si Usop, na aya kowan iran, wata, aya rangko a giyangkoto a si Sultan Adil na skaniyan i kapapantagan a barrio captain sa Poblacion a Maladeg. Aya mala sa giyangkoto a barangay sa Maladeg. A giyangkoto a si, aya maana niyan na, Sultan Adil a si Usop. So, giyangkoto a si Usop a Sultan Adil, a skaniyan i barangay captain sa Maladeg. Na ikadowa a pagari niyan na si Dimanatang, a skaniyan i barangay captain sa giyangkoto a Segediyan a sompat iyan bo a Barangay Uban-Uban sii sa Maladeg, Picong Municipality. Aya maana, so satiman oto a inged a giyangkoto a Maladeg na dowa ka barangay. Barangay Sentro ago Barangay Uban-Uban. Aya barangay sa Sentro na si Adil, a si Usop i ngaran iyan, a Sultan Adil, na skaniyan i kapapantagan imanto a barangay captain. Sii mambo sa giyangkoto a Uban-Uban, na giyangkoto a ari niyan a si Dimanatang. So aya maana niyan na apiya somong kano ron a manga bangsa mi, o skano a manga taga Madalem a mikilala niyo, na tito den a madaseg ka kagiya magari siran sa ina ama ki Diriwasan sa Madalem na magari sa ina ama ago si Mendeg sa Kalalanuan. Palaya wata o Sandab ago so Bai sa Pirako. O. Miyangaroma, kowan, miyangaroma peroman si Diko na si Bai Sanggila. O, Bai Sanggila. Na aya wata iran na 11. Paganay a wata iran ki Bai Sanggila na si Paki, Makul, Koga, Usudan, Damba, Mariam, Nuruddin, Sunaya, Aripudin, Asim, Akil. 11 a wata iran ko ikadowa a karoma i Diko, ka kiyatloan sa babay. Oway, aya maana niyan na giyoto so wata i Limano ago si Malaingkan a sii makapopoon ko Hanapi a apo siran o, aya maana, Mendeg sa Kalalanuan. Oway. Miyangaroma peman sa ikatlo a giyangkoto a si Diko. Na aya piyangaroma niyan na si Salam Datu Imam Saliling, taw sa giyangkaya a Salagaan. Oway. Gitan o ikadowa oto a karoma niyan, number 2, skaniyan number 3. Oway. Importante na ped oto sa karoma niyan, tlo siran. Na aya pimbawata a giyangkoto a si Salam Datu Imam a pamilya Saliling sa giyangkaya a pipentaran a Salagaan, na paganay ron si Ali Basar. Ikadowa si Dalumbai, ikatlo si Haja Nurhana. Oway, ikatlo si Bibi Haja Anisa. Oway. Aya maana niyan na ipag a giyangkai betetapi akn. Oway, magidas kami. Ikatlo a giyangkoto a si Luting, magidas kami pn. A si Haji Ali, karoma niyan a giyangkoto a si Nura, tnggd minsan a giyangkai betetapi akn. Ikanm si Nurunisa, ikapito si Ali Usman Etak, ikawalo si Samanudin Popo, ikasiyaw si Nuraisa Depo, ika-10 si Muhammad Kalu, ika-11 si Insira Bayu. Giyoto so wata i Diku ki Salam Datu Imam Saliling, aya maana niyan na wangan sa tano sa giyangkaya salagaan sii ko pnginaan a giyangkaya manga wata. Bale 25 siran a manga wata i Diku, a si Diku na wata i Malaingkan ago si Limano, a si Diku na wata i Tomas, a si Tomas na wata i Hanapi ago si Taya sa Pantar, a so Hanapi na wata o Ulang Payungan. Ago so, aya maana niyan, Ulang Payungan, ago so wata iran ko Mendeng, wata o Mendeng sa Kalalanuan ago so Pingiin na wata iran so Ulang Payungan. Oway. A so Mendeng sa Kalalanuan na pagari o Diriwasan sa Madalm. So giya i sabap a so manga pagari ami san sa Maladg. Poblacion a Maladg, aya maana na Picong Municipality. Oway. Na sa manaya na madakl a di rkano matao. Sa manaya na kiyatokawan iyo a giyangkaya sgd iyo a ingd a SND. Poon ka dn sa Kabaturan ka san babaling so manga mbawataan i Aram. Aya maana niyan na si Aram na pagari i Kalaw a giyoto so miyaona a inisalsila ko. Poon ka sa giyangkanan a Kabaturan, Tabarao sa Maganding, ana si Haji Ali, aya maana niyan na bebangn sa pn sa Bayang na go san sa giyangkanan a mlilibt sa giyangkanan a manga ingd tano. So, taman roo sa SND. Oway. Aya maana niyan na skano a manga bangsa mi sa Maladg, na kiyasabotan iyo a isa tano bo sa apo. Oway, aya apo iyo na so Sandab a miyakapangaroma ko Bai sa Piraku, oway, a wata i Somendeb sa Kalalanuan, ago skano a manga bangsa mi sa giyangkaya Madalm, oway, na manga pagari kami niyo, ka skami so, aya maana niyan, na apo o Sandab sii ko Bai Pangian Salam, aya maana niyan na giyoto a pat kalo ko sa paganay ron si Kalaw, ikadowa si Aram, ikatlo si, aya maana niyan, na Tribano, na ikapat si Manangga. Giyangkanan si Manangga, na so manga naonaon niyan na san babaling sa Bualan Ganassi. Oway, a manga pamilya Manangga Maruhum Besar. Tanto siran san a madakl. Na so sii ron sa Manila, na giyangkanan a director di imanto, a si Masiding a kapapantagan a Sultan sa Tebok, a sii sa Muslim Affair, a giyangkoto a si Masiding, kapapantagan a Sultan sa Tebok, sa giyangkaya pipentaran a Malabang. So, aya maana niyan giyangkanan sa SND, na opama pangadagan iyo so manga dadas iyo san, a manga mbawataan i Kalaw, na poon niyo dn sa SND. A giyangkoto, aya maana niyan, na kontraktor, a pagari niyo, a si Haji Abrar, a so bangsa niyan na san sa giyangkanan a Bacolod. So, pgamaan iyan na sa Bacolod, aya pnginaan iyan na sa giyangkaya Sandab sa Padas, na tanto siran a madakl sa giyangkanan a SND ka giyanan so miyakapmong ki Daga Dimaporo, aya pangaroma niyan na giyangkoto a si Bulawan, imanto na aya wata iyan ko pat kataw a karoma niyan na 30 a tarotop sa giyangkaya masa imanto. Tanto siran san a madakl sa giyanan a SND. Na taman roo dn sa Tukuran sa Dimasang, ka Barangay Dimasang na isa ka barangay mambo na palaya oto manga apo i Kalaw sa Padas na palaya iyo dn tonganay. Oway. So asar a kiyasabotan iyo so manga pagari ami sa giyangkaya Madalm, manga pagari ami sa giyangkaya, aya maana niyan, na Maladg, oway, ka miyati, oleg, oway. Sakn na ppakasong ako rkano gowani na aya katao ko ron na so bo so manga koneksiyon ka kagiya magidas-idas kami ago giyangkanan a si Kadi Ali. Oway, na katao ko ron na barombot a taman. Ka mataan a igira a so taw na lolot ta, adn a katotonganay taw na pkhagdam o rogo ta. Paratiyaya kano. Pkhagdam o rogo ta a mataan a giyangkai pagari aka, giyangkai a layok akn. Oway, kilala ko na tonganay kami na pkhagdam o rogo ta, ino oto? Na kagiya satiman a posd a pakaasalan iyan. Oway. So aya maana niyan na asar a kiyatokawan tano a giyangkai a manga bangsa tano na aya dn a sogoan o Allah. Giya i tatanodan tano. Giyoto dn. Aya dn a inisogo o Allah. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Manomano na maloya aki niya. Ino oto na giya i paundisyon a giyangkai a salsila. Giyanan i salsila tano sa giyangkanan a Qur'an. A tharo o Allah, hay skano a manga manosiya, na mataan-mataan a inadn akn skano a poon sa mama nago poon sa babay. Go biyaloy akn skano a pithikaloksan, pinasyon, pimbarang a nasyon, pithikaloksan, ino oto na ang kano makakknala, makakikilalai. Oway. Antonaa oto, ino tano pkikilalai, ino kano pkikilalai, ang kano makanggiginawai. So aya maana niyan, na miyan'g tano dn so lolot tano. Aya pn ka miyan'g ka na wajib dn so kakilalaa ngka on ka an ka minggginawai a giyangkoto a lolot ka. Oway, ka ino ngka pngginawai, ka para bo kababayaan kano o Allah, nago poon kano kababayai o Allah ko kiyangginawai niyo na giyoto dn i kiyapamakasorga iyo. Inna akramakum indallahi atqakum. Mataan-mataan a tig o Allah, aya saslaan rkano, pinakamapiya rkano, na sa dn sa mala rkano i kalk sii ko Allahu Ta'ala. Giya i sabap, aya maana niyan, na da dn a karata o kaphangdg ka ko tonganay, kapknala ko manga lolot ka, sa insha Allahu Ta'ala, pangnin tano sii ko Allahu Ta'ala. Sii ko, aya maana na pangaori a gawii. Na sktano a totonganaya, oway, labaw ron so totonganaya, ka kagiya so lolot ka na dowa ka man a riyar ka. Paganay ron na so kababaloy niyan a Muslim, na ikadowa na giyangkoto a katotonganaya. Sa imanto na opama ka ba adn a da ko ron katarotopi sii ko kaphagosaya ko sa giyangkai a salsila. Da matarotop. Odi na adn a komintio a khapakay man a makaisa kano. So aya maana niyan, na so manga bangsa ko sa Madalm, opama ka ba adn a khatoon a da on masowat. Oway. Na aya dn a kiyapnolobaan tano na giyangkoto a kapiya niyan, kapakapamagamada. Anda sabap na miyakatotoona tano, miyakatotokaw tano a totonganay tano, na aya importante na makapagayon-ayon tano, makakikilalai tano, pangnin tano sii ko Allahu Ta'ala a kiyakowaan tano sa indawan a giyangkai a inosay tano. Sa di tano matag mamatay, tarimaan o Allah, inonta bo na makatotoona tano, makakikilalai tano, makanggiginawai tano, sa ipagndod akn rkano so salam a kalilintad, pangnin akn sii ko Allahu Ta'ala a matatap rkitano so kapipiya ginawa, wa antum bi khairin, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.